Nistam wâskahikan ê-ayâyân, mistiko-wâskahikan kâ-kî-wîkiyân. Kayahtê nicâpân wîki. Ôma ita kâ-wîkiyân, nêtê ê-kî-wîkit êwako anima. Mistiko-wâskahikan. Êkwa nistam nêtê ê-wîkiyâhk, pitamâ ê-kî-otinamâhk kahkiyaw asiskiy, ê-pahkwatahamâhk. Êkwa ê-nitawi-wêpinamâhk, osâm ohci napak sakîkîhtak, pêpîsis awa ê-wî-ohpikihâyâhk, ta-ohpikihâyâhk êkota. Kahkiyaw mîna kî-otinamâhk, ê-nitawi-wêpinamâhk. Êkwa ê-kî-itôtamâhk êkwa, kâ-kî-awâsisîwiyân êkwa hok paha ke wan ê-kî-oskahât anihi mistikwa êkota. Êkwa ê-kî-kîsihtât êkwa, tohcê êkwa. Oh, you see, flooring in Cree. Êkwa atâwêw mâka. Kî-itôcikêw, êkwa ê-kî-itôtahk ta-ohci-sisoskiwakinikêyâhk, asiskiy ê-nâtamâhk. Mênikanihk nêtê wewit paskwâhk ê-nitawi-nâtamâhk anihi maskosiya êkota. Êkwa anihi kî-astât asiskiy êkota ta-ohci-sisoskiwakinikêyâhk. Wewit êkwa pîhcâyihk sisoskiwakinikêyâhk. Êkwa ê-kîsihtâyâhk êkwa, êkota ohci ê-ayâyâhk. Nikî-miyikawinân wâsênamâwina. Kî-akwamohtâw nisis êkoni. Êkwa piyisk nikî-pîhtokêpicinân. Ayiwâk piyisk nikî-nôcihtânân ta-papâsi-pîhtokêpiciyâhk. Piyisk nikî-pîhtokêpicinân. Nipêwin anima kêcis pêyak ôma nipêwinis ê-kî-ayâyâhk. Êwako nikî-pîhtokwatânân. Tau tsin nimâmâ nikî-mâh-miyikonân. Nimâmâ nipêwin nikî-miyikonân. Akohpa nikî-miyik. Êkwa wîsta niwîcêwâkan akohpa kî-miyik okâwiya. Skak tan kî-ayâwak ê-wâh-wîkiyâhk, oyâkana mîcisowinâhtik nimâmâ nikî-miyik, têhtapiwina mîna nikî-miyik. Êkwa tânitê êtikwê kotawânâpisk kî-ohtinamwak, kotawânâpisk nikî-ayâwânân. Êkwa êkosi anima êkota ê-kî-ohpikinâwasoyâhk. Êkwa kinwês. In 62, 63 kâ-kî-ati-mâci-wîkiyâhk, iskohk in 68 kâ-kî-isi-mâci-osîhtamâkawiyâhk ôma wâskahikan. Mâka môy nikî-pîhtokêpicinân iskohk in 70. See, that's how long it took pâmwayês kâ-kîsihtamâkawiyâhk. Nama kîkway pisan na. Êkota êkwa ôma wâsaskocêpayîs kâ-kî-itako-astamâkawiyâhk. Êwako nêtê wâskwayi pêyak, êkwa makîkway. Into wâsaskotênikan nikî-âpacihtânân. Mâka êkwa ôma wâsaskocêpayîs mistahi êkwa nitipahênân. Nêtê kayâsikamikohk kâ-wîkiyâhk, coal oil, 1 gallon, 25 cents piko ê-itakihtêk. Êkwa mêkwâc wâsaskocêpayîs over 100 dollars ê-isi-tipahamâhk. Êwako ôma nitâcimowin.